Goɗɗo ɗo jooɗi ɗo. Neeɓataare min non neeɓi, kono miɗo anndi ko haaju jokkuɗon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yetten Allah, en fof. الحمد لله رب العالمين. Haray mi ƴawno dow gaa, moodi, kono faaliraɗen non sos min yewti tigi, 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 tigi. Min e biro makko e baabe makko, min yewti. Mi holli ɓe faale an on. Haray tigi tigi ka laaɓal ngol ma. Kono faaliraɗen ɗon tigi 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 ɓe nunnirani lan. Kono, alhamdulillahi rabbil alamin. Kono no ton ko heddi seeɗa. Ko honɗum woni kon ko heddi waɗen ɗum ɗon kadi? Ko heddanii ɓe wondema kamɓe, neene jiwo wi'i, si tawi jiwo on jaɓi, moodi, ɓe newni. Si baaba jiwo inni lan kañum kadi ɗum, wondema si jiwo on jaɓi, kamɓe kadi haray ɓe newni. Jooni non, ko honto non ɗum heddi ko e junngo ma? An anndi ko honno waawiri convaincirde jiwo on, haa o annda so o arii himo mari jam. Jooni si jiwo on jaɓi, haray ko ɗum woni lanni jooni. Hey, ko gasu ɗum. Tigi tigi on ɗon, ko ɗum woni ko e men heddi haa hewta ma an. Ko an anndi no waata convaincirde jiwo on. Convainca mo haa tawata vraiment. An no waawi seeɗa ɗo. Si mi yahi tulla mari jam. Ka convaincugol jiwo on baaba. Bappa taw ɗuɗɗin ɗon. Awa. Accire ni. Ɗon mi wakkiloto min kadi. Ɓay tun ɗo woni ko rôle am min kadi. Mi gère e mum. Mi convainca e mum haa o convainco bappa. Si Allah jaɓi. Sa waɗi ɗum, ya anndu haray gasi. Alaa problème, mi waɗay ɗum. E no woodi ko honno? Lekki kin non ko honno? Ko ɗum mi adori wi'ugol alhamdulillah. Mi arno, mi tawi, mi jiɓi annda ko non gerta, kono Allah addi idée, hakkil kisan ari. Min ni mawɓe ɓen jooni ko mi faala ɓen ni, min ɓa haray ɗo, haa ka chambre mi tawi en wonen ka salon yewton. Kamɓe e ɓeyngu maɓɓe, min faalaa ɓe gundo seeɗa de jiwun kun ɓe lanndo kun. Fahin kadi, har naa yen tampin ɓe tun taa jiwun kun anniyaaki. Ɓe yalti ka yaasi, ka ɓe yalti ɗon fii yewtugol gundo, ko ɗon ƴetti lekki mi waɗi ka yarirde maɓɓe. Woni konti loonde maɓɓe nden. Ɗon ɓe fow ɓe hewtay ɗon ka yarugol. No holni? No laaɓi pos. Hay ko mi hewti ko ɗo ɓe ɲani ndiyam ɓe okkorira. Ka fow yarata ɗon? Ɗon. Ko ɗon ukkuɗon lekki ki? Ɗon mi ukki lekki ki. Anndi ɗon no laaɓi ka? Taɲini o yarayki. Ko pelletti o yarayki. Na taɲinagol, wi'u pelletti ɗon o mbaaɓe, bappa o yarayki. Ɗum ko ɗum miinuma, inchallah. Yo Allah moƴƴina en bappa. Allahumma amin. Haray non no woodi ko mi faala. Mi faala yaade yewde e mawɓe makko ɓen fahin. O ara onon ɗiɗo yewton. Sabu an tigi ɗa anndi ko woni une semaine, deux semaines, na ko woɗɗi. Yewda e makko kisan, convaincre mo, convaincre mo, o waɗa ɗum directement. Bappa. Ƴawoye cippoɗon e makko, min e makko men yewta. Ella. Jooni cippoɗe e makko jooni men yewta. Joɗɗintin ɗum ɗon ga. Ɗum ɗo en maritoray. Voilà. Parce que si premier coup on feƴƴaali, restant on ɗo en waɗoya deuxième coup on kadi. Ko ɓay feƴƴi sa. Si Allah jaɓi. Inchallah ko maintenugol tun hannde kadi. Si Allah jaɓi. Miɗo arda ɗo. Cippoɗe e makko men yewta. Eyi. Ɓe no hawjiti. Aɗa waɗa seenaade dey. Jooni en yewtide e maɓɓe haa bari en haldi janngo. Hiɓe koy yettude kadi. O waɗa seenaade kadi dey. Haa ko janngal ko ɗum woni dey. Jooni heɗoɗen ɓe. Ɓe tawa en ɗo kaka nen ɓe kaka suudu men wonɗen naa ka suudu ko. Yeeto noon ko ɗum. A si hoyi ƴakkotaako sufa ɗum ɗo. Si hoyi noon tun tawi ƴakkotaako. Aan ne ƴakko. Andere. Aɗa anndi ko ɗum wasmi no. Nde aɗa remi aɗa mi yahi kono vraiment mi walaaki. Alaa jeeɗo anndi kono ɓuri faaleede. Tigi tigi mi faala en accu. Mi yaada e jiwun kun. O yewtida e oo suka. Kamɓe ɗiɗo, si ɓe yewtii kadi, ɓurtay welnude affaire on, jiwun kun annda jaka oo suka no yiɗi mo. Sabu kamɓe ɗiɗo tun ɓe jooɗaaki ɓe yewti. Gasi kaw, ayndi. Kono min mi sikkuno ko en mokobaaɓe haldi. Ko e mokobaaɓe maako ɗiɗo haa en faamondiri. Ko non woniri. Ka, eyi. E jooni, si tawii men inni on yo on habbito men seeɗa, tawii ɗon kadi waawataa wonude. Wonaa wasi ko geɗal mon ɗoo kadi. Joo, ko min ko tawii mi waɗii naata yalta, naata yalta, ko yo on anndu ko ɓay mi dañinira jey galle ɗe. Sinaa ɗum min kadi mi gertataani, si on ka jananiri. Kono, haa jooni no woodi ko mi yi'i ko on yaali. Mi yiɗaa Mansuuru laawoo en. Sabi Alla wota on sikkito hay huunde nder ton si wonaa ko moƴƴi. Hiije mi jaɓan mo. Miɗo nani. Miɗo jaɓi. Miɗo weltori. Seeni yam. Kono wondema yo yaade e makko, ɗon ko min on mi jaɓa. An dey. Ɗon no santa seeɗa, ɗum kay mi sikkata. Hiyo sattigoyi. Kono noon ɓayi on felloto inchallah haray ko laaɓi wonɓe. Kono moƴƴira kadi wonɓe. Si kanko e Mansuur ɓe yewtii hannde, wa'ataa wa si ko onon tun kadi yewti. Kamɓe ɗiɗo ko ɓe yewtata kon, hino laɓina affaire on. O ɓurtay kuuraasaade, o annda way moodi Mansuur no yiɗi mo. E jaka hi wonaa e sama kala o woni. Sa yi'i on letti bappa makko o ya ara ɗo fow, ko ɓay himo yiɗi. Na ɗum na taɗo min kadi o dawa jippo ɗo fow. Ko ɗum fatu ɗon kalkinti tun. Yande. Gacce wala ci ɗon ɗan. Ko e makko ba ɗum. Ƴeew noddoya ɗon ɗo. Waɗi ɗum na fus. Na fus. Wallahi na fus hakkunde mi Allah. Affaire on kay. Mi yiɗaa affaire on neeɓa few, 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 few. Mi yiɗaa neeɓa, wallahi affaire on si neeɓi moƴƴaani e ko ton kalkir ɗum few. Sabu ko koye to Mansuur yahay woni. O yahay woni. Mi yiɗaa o yiltito tawa ɗum ɗo waɗaali. E tele ñalaande ɗo. E nder balɗe ɗiɗi tati. Zaman fof haray humpondirta. Wallite en tun. Yande. Jooni ƴeew nodda. Waɗi ɗum. Kade. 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 Oɗaani. Oɗaani. Kaw. On acceno ɗum haa ɓenni. Accese ɗum haɓɓini. Est-ce que na télé on mo hirni ton? Ndaaree ɗoo, ndaaree tun, Hajja. On heɓi ko naati kaw. E ɓe, kono ko jooni mi wi'i ɗoo. Ndaaree tun, ndaaree ɗoo, yalla, onon kadi. On yawa, yawa, inda, so ɗaana, so ɗaana. So ɗaani, geno haray nana mo findinde. Ɗon kam. Kono so ɗaanaaki ka arde tun hannde. Kaw, kono, hey, awa ɗum. O pay ɗum ko o soondii lan. O kanko sabu makko yewtere hannde ɗiɗi koye waɗu mariage. Jooni non sen accaali ɓe yewti haa raɓɓiɗay tumon. Haray kon ko ɗum. Non kadi. En heɓay no hollitiren goɗɗo. Ko goonga maa dey kaw. O, na yo tew non naɓɓe. En heɓataa no holliren goɗɗo. En waɗata e janngo tun ko mariage. En nayi yonterande kaari no jombeede ka. Aw, ko ɗum wasi faala en yawno. Gasi jooni, ko woni o en anndi. Si on faami yono. Mi faami. Wallahi ko sabu ɗum non quoi. Aw. Kaw, min la ndaara ɗo film ɗum no foti. Non ko non woniri. Machallah. Kaw, a ñañande ko ari ɗo? He, mi tawi ɗon muraadu no ɗon. Ko mi taw hayo waali. Wa aleykum salam. Bismillah. Kadi ari a ɗaanike on non en? Ay, mi ɗaanike. Ayo. Ko bappiraaɓe Mansuuru ɓen ɗoo woni ko ari ɗoo hannde kadi. Nanga ko nden. Jam ɗum. Ɗum ko jam ɗum. Yaabude de. Seeɗi ɓe ari ɓe jippoyɓe ɓe yiltike. Ɓe iwo ko yaa yo yiida e Mansuuru. Himo ley. Yo no yiida an e makko. Ko yewtuɗon, halduɗon fottuɗon wo. Meɗen e ɓaawo maa neene. Hay gooto, hay gooto forsataa. Hay gooto kadi waɗintaama ko a anniyaaki few. Kaw, haray ko ɗum. Kala ko si a tawii no wele, alhamdulillahi rabbil aalamiina ko ɗum. Si a tawii kadi, hinaa non, alhamdulillahi rabbil aalamiina ko ɗum. Gooto alaa may fof, sidi ko tawɗaa woo ko ɗum. Mais neene, ko leeru mo mboni onon kadi? E taki. Mi ɓaali neene, mi ɓaali tun. O waali tun law, na en la. Mayin ɗum. Ɗon ko taa ko sembe. Kadi, ɓe ko bappiraaɓe maa ni. A neeɓaama non. Ko tawɗaa wo, hakkille maa ɗen no nangi. Si a ari wi'an ko ɗum. Nan. Moƴƴay, moƴƴay tan. Ɓay ko kanko e bappa makko en wondi. Ɓe faamondiro yehi toon. A wi'e toon goɗɗum. Si hoyi, tawi ƴakkotaako. Haray aan miijo miijo. Eni. Min ɓay reedu an ɗum taƴii ɗoo. Ko gaa jooɗi. Hannde si tawno ko mi reeduujo. Eey. Ɗum ɗoo fof ko kanko waawata e laɓɓinande. A hewtaako? Ça va, Mansour? Ça va kadi. Ɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Sina mi noddete téléphone, sa yiɗi ƴetta, sa yiɗi wonde kadi accaa ɗon. Occupation on. Occupation on ne. Kadi, mi faalta yewtude ma hannde kadi. Parce que hari en yewtiino kono, ma ɓeydondiren toujours. Min Mansour o mo yiyata. Giggol ko mi jogitani ma kon kadi. A waawi anndude ɗum wo, si a accii mi jombii ma. Kadi, miɗo yiɗu ma ko laaɓi pos, ko giggol laaɓungol mi jogitani ma. E kadi, hannde no laaɓani mi pos, worɓe buy no yalti, ino faala ma. Ɗum miɗo anndi. Kono non, ɓen ɓe fof maɓɓe, ka ɓe fuɗɗi haa ka ɓe haaɗi, hay gooto e maɓɓe waawataa ma heɓande feccere giggol ko min mi jogitani maa kon. Sa hino mi wowli ɗum, mi fellito, parce que mi anndu ko woni kon ka nder ɓernde an ɗo. Miɗo anndi ko woni ɗo kon. A waawaa ɗo goɗɗum, mi waawaa ɗo goɗɗum. Hay huunde. Ko kanko yaata, ko kanko anndi mo faala. Naani? Ayo. Min ɗo mi forsataa mo. Fes no. Mi forsataa mo, an kadi mi innataa mo yaa forse. Forse? Ko ɗum dey, forse accii no. Yaa. Ko Allah waɗi wo ko ɗum ɓuri hawrude. Kotal mo ɗo. Alaa toon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jooɗee taw, yaay fayɓe. Halimatu, mi ñan e paɗa fiddi ɓe. Wonta wernam few, few, min mi alaa ɗo jooɗagol. Jooɗagol. Kono jooɗee tun taw, no woniri wo jooɗee tun. Koto. Jooɗee. Kono jooɗaaki to, mi ñan. Mi jeejii ma, jooɗo. Min mi jooɗaaki. Mi jeeje. Ii. An hiɗa duppi. Kay yiyaɗa wo, kay yiyaɗa nde arɗa ɗo wo hiɗa duppi. Ko honɗum waɗi? Ko waɗi ko, ko e hoore honɗum mi tawi on ɗo? Ko meɗen hiirude. Ne, ko addi mi ɗo, ko yo yeetolan ko ñalaande honde Suleyman woni jombude. Ko ɗum ɗon tun addi lan ɗo. Allah hawrindininoɗa ɗo. Ko ɗum ɗoo mi ɓurnoo yelaade. Awa. Kono ayi, Halimatu, aduna on ko doy jooni. Fes. Ila aduna dawi, goɗɗo ko doy yaarata. Fes. E kadi yaa anndu, oo jiwo ko kafu meɗen nii. Ko mi faalana maa mo wo, ko si tawi mo yiɗi. Si mi salanike ma tawi mo yiɗi, laatoto. Si mi jaɓanaali ma kadi tawi mo o faalaaka, walla miɗo jaɓan ma o faalaaka, ɗum ɗon fof laatotaako ka. E kadi non mi haalante huunde wootere. Oo ɓiɗɗo men ɗo, mi forsataa o, fes, mi piyataa mo, fes, mi yennataa mo. Ko kala mo o wi'i lan, "Baaba, ko oo ɗoo mi faalaa," ko ɗon mi tawtata mo, mi okka. Si ko ɗum adduma. Haray ko goto ɗum woni ko mi wowlanta ma. An mi woni nande ɗiɗi wonɗa yewtude ɗo. Mi landi ma hande, ittande ma kadi mo ma heɓa. Haa o hewti ka o fewndi ɗo. Ñaamay, yaray, puusoto, janngay. Ko e hoore an, e hoore ɓiɗɗo an o woni. Kono ko ɓiɗɗo ma wonɗa e waɗande kadi. Ahi, ko non woni. Kono ko e hoore ahadi. Ko ɓiɗɗo ma di. Ko e hoore ahadi. Ko mi innuma. Kono ko to ko a dugula. Mi sikkuno non ko ɓeyngu ma tun wonayno dugula. Hara na an jokkata mo. E yo hande ka Kade faala ɗo okkata mo. Hiɗa waawi ñaamitude konngol. An hiɗa suusi ñaamitude konngol. Halimatu, wiimi, hi? Andi ko e nene gooto. Ko onon goy naati e suɓindirgol. Wiimaami, si tawaneede ma Allah Halimatu ko ɓiɗɗo ma on, arɗa sonkugol fii mum ɗum ɗo. Min mi arɗa. Mi forsataa ɓiɗɗo an on yo yiɗu ɓiɗɗo ma on. Honto a faami? Kade alaa gaa e mo yalti. Kade no nder ɗo. Kade. Kade. Si a accii, mi jombii ma. Hara t'as un avenir garanti. Sa yii, depuis mi fuɗɗi puusude, haa jooni miɗo puusa, mi yiltaaki, haa jooni miɗo puusa, mi yiltaaki. Kade, rewɓe no ɗuuɗi hannde. No woodi de gauche à droite. Depuis min mi ari ɗo, mi wata kontude rewɓe njelo mi proposana. Mais min ɓernde an nden ko an nangi. Ka ɓernde an nde nangi ɗon, jogitii ɗon, ko ɗon mi faalaa puusude haa woni. Kadi hannde ko mi yewta e ma kadi fayin, fayin. Kade alaa ton. Sinaa ko piigol men faalaa. Innuma Kade no ɗo. O yalte. Awa. O yalte. Andi. Min duguli yaagal ngal wonduɗon ngal. E yeeyi. Moodi o ta o yennu men. He, he. Hita a yennu men. He, hajja. Hiɗa andi summuru ñuññuruure maa nde wonduɗaa nde. Miilante yaagal ngal wonduɗaa ngal. Ɓay non ko ero won maa cudun cudun naa ƴetton suutere wa nde hay ko min on si Alla jaɓi yiide. Hiɗen turi en ɓamtaaki. Ɓuri ni. Alimatu, a yilan min, ɓiɗɗo an on min, mi forsataa mo. Ko kala mo wi'i mo faalaa, ko ɗon mi ƴettata mi okka mo. Min ko ɗum ɗon mi waawa ma wona. Kade. Yalti o. Kade mi yeeyi ɗo. Min innii ma o alaa gaa. Awa mi buusa. Kodi miñan waɗu doyi? Mi buusataa ɗo Kade ara. Ɗum ɗon fof en yeddondira. Kono a waɗay doyi faamondiren. Koko mi yewtu maa kon. O faala kay faamondiren. E yo ɗon suusiree. Aw. Ɗon suusiree. Kade ɗon Kade. Moodi, Kade alaa gaa. Mo nder ɗo. Honto? Mi wi'i, ɓen turi en ɓamtaaki. Alimatu miñan a andi a hoolaaki ko mi wowlante kon. Mi torike ma. Mi jeejii ma. Accu mi jombe. Andugol on min la yiɗuma maa lan gaynanama, a waawataa andude ɗum tant que mi jombaali ma. Parce que ko min andi ko woni honɗum mara maa ka ɓernde ɗo. Mi waawi yaltinde ɗum yiyaawo tuma waawɗaa wonde ɓeyngu am. Kadi seri hiɗa welam. Kadi hiɗa waalanoo lam. Kadi ko a woni jiwo mo mi faalaa yo wonu ɓeyngu am. Kadi ko a woni jiwo mo mi ɗaɓɓi on. D'accord, Mansour, mi nanii ko haalɗaa ɗoo kon fow. A faamii? Tagaaɗo, a waawataa wiide ɗa añi ɗimmo maa. En tant que tagaaɗo kadi. Te kadi, haa hannde min nani mi yiɗaa ma. A faamii? Mais mi innuno tun, la ndaarde tan ngan won hari, parce que anndi goɗɗo, mariage na innugol, a naata hannde tun yalta janngo, donc, ɗo a ndaarde, haa moƴƴa. Si naata, est-ce que a faamii? Jooni, alaa problème, Mansour, mi accepti mariage men. Kadi, ta wowlu ɗoo fii mi tampi, ta wowlu ɗoo fii a yii mi lettike, ta wowlu ɗoo fii a yii mi alaa yiltaade ɓaawo, ina ɗoo accepti hara ko ɓaawo ɓernde. Ko ɓernde laaɓunde wowliranɗaa lan ɗum kadi. Non, a walaa kilan donc. Parce que no wonani mi. Bappa, on nanii? Kanon tun mi jenti. Ɗum innete no wonani en ŋala waray. Sabu ɗen wakkili. Kadi a accepti yo mi jombe? Eey, Mansour, alaa problème. A jaɓi Mansour yo wonu moodi ma? Eey. Kadi? Hoolo mo. Ɗa waawi hoolaade. Awa, ngol konngol maa ɗoo ko mi weltori ngol ɗoo kon. Min kay no woodi fodaari ndi mi maran ma. Mi tuma naatuɗaa ka galle am. A yiyay non. Ok. Bappa. Ɗoo ko ɓeynta kon. O ko woni yeeso ittay kumpa. Ko woni yeeso ittay kumpa. E kadi, Emba mi nanii ko mi faalaano nande hande. Bappa? No. Moodi? No haray ko haa ɗoo nani? No ɗoo kay. E, si tawii goonga fulɓe ɓen, si tawii no pullo wota ko wi'ayno kon, si naa sabu tan mi inni on haɓɓan tawa on firtoyta. Min nayni on haɓɓan, hakke ko mi welti. Kono ɓay mi anndaa ko honde firtoton. Haa ɗen ka weltagol tun. Kono welo welo waɗi. Ko haa wona ɗoo? Jooni kadi, menen ɗum ɗo anndingol ma wonaa hay birdi birdi wonaa, ko watta kon kadi waɗa e woni kisan. Min saatinta ɗum ɗo ɗo haa goɗɗum ngo waɗa ko fergiti ɗum ɗum. Ɗum bonta. Ko nuniranɗaa ɗan ɗo karahan. Bappa, ɗum ɗo saatintaake haa janngo janngo kadi o inni yam miɗo firti ɗum ɗo. Possibilité ma on ko haa honde an tan ƴiniɗaa waawa e wonde. Bappa, ɗum ɗo ko e juuɗe mum woni. Awa, mi so landike lan jooni, hara ko min landa. Hara ko min landa. Dimanche arooɗo en waɗay mariage o, mi anda so on hooli. A gonga mo. Aɗa heɲi de. No, min heɲaaki, ko ko min faalaa min yi'i. Saga men kadi min heɓay. Andina heɲaare, sa faalaama huunde hollirɗa faala. Ok. Voilà. Jooni awa ko waɗeten? Fii yo ɓe ƴettu position moƴƴa, est-ce que mi watta dimanche yontere nden ɲande? Bappa jooni, hewten yiitiɗen e musidal ngal, yewten fottanay. Duwa ko waɗe. Ella ala no kanko ɗo fof e mum so jaɓi haray gasi. Sabu ko ɗum maw makko ɓe wi. Kanko lanni. Nene makko jaɓi, ba makko jaɓi, kanko o jaɓi. Ko an ɗon ɗaɓɓunoɗen, alhamdulillahi rabbil alamin. Awa gasi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, baabe. Jaaraama koy. Awa. Tana wala? Jantu. Madame, mademoiselle? Naraga. Yettude Allah, alhamdulillah. Jooɗo. No wayi ko fewndi? Bismillah. Jantu, alhamdulillah. Accu hakke dey. Ça va, no wayi? Donge ja. Yettude Allah, boy, alhamdulillah. Alors, comment vaut l'honneur de cette visite? Haray de baabe on acca hakke. Min on andaala. E ko woni tun, yimɓe ko ɲande Allah muuyi yo yiidu, waawoto yiidude. Eyyo. E, mi nani innde mon ko ɓooyi. Donc, tawi noon la yaltuno la en rewi ɗo, tawi no peera, min ne mi rew ɗo, mi waɗa on surprise. Surprise? Eyyi, min ko min woni Kade. Kade Ba. Mo Sherif mo am. Jaaraama. On jaaraama, baabe. Tana wala? Jantu. Eɗa selli? No mawɓe ma ɓe waɗi? Ko ɓe jam. Eɓe jam? Alhamdulillah. Machallah. Golle ɗe? Yettude Allah boy. Awa. Tana wala e maɗa? Jam tun miɗo e jam. E mi weltike ɗum ɗo. Weltike fota non ko wona seeɗa. Fota non ko wona seeɗa. Min kadi baabe mi weltike moƴƴa ko min yi'i on kon. Weltike hande hande ko on baabe nga. Kadi a hewtotako lan. Ko mi faala. Innana Sherif. Yo arme yaada ka mawɓe maɓɓe. Le plus rapidement possible. Sago am, en yaltata e ndu lewru ɗo. Hara o tiggaale ma. Awa, baabe, mi nani. Ça me fera très surprise. On surprise ɗo ɓuray lan welde, o surprise mo waɗanɗa lan ɗo hande. Ella ala baabe, haray fow e muɗum, naam, e no e juuɗe moɗon. Awa, alhamdulillah. Haray min kadi mi weltike moƴƴa hande hande ko mi yi'i on ko. Hande hande sen fotti ka laawol, haray ɗon andi ko hombo woni lan, min kadi miɗo andi ko hombo woni on. Ko goonga. Hande miɗo weltori on moƴƴa. Machallah, machallah. Sherif yewti lan fii moɗon. Miɗo weltani on moƴƴa. Alhamdulillah. Haray non kadi ko wattee ɗum, naam, o yaafoto ɓay ko peerani mi tiggaaki hoore. Alaa problème, alaa problème. Ɗum ɗo ko fewre mon ni. Awa. Feƴƴay kadi si ɓuri ɗo seeɗa. Awa, jooni non min yo mi yaw minutu ɓay lan hande bureau ko binde ɗo kadi, naam, mi hewtu mi salmina on. Alaa problème. A jaaraama, fota ko na seeɗa. Awa. Mais avant tout accu, mi yoɓay transport, na? E, ɓay ɓe ngacce ɗon to nanguy ɗum. Ɗum ɗo ɗuuɗa. Kono, barkinoren ɗum ɗo taw, nan. Jaaraama. Miɗo anniyani ma ɓuri ɗum ɗo. Kono ko woni yeeso ko, ɓuray fotude ko feƴƴi kon e ko fewndiɗen kon. Awa, nan. Awa, baabe. Weltori bos. Awa, on jaaraama, albarka. An kadi a jaaraama fota. Yo Allah lontin nguluuji. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Jooni mi yewnani. A waɗay doy. Awa. Doy non goy. Awa, merci. Doy. Albarka. Alhamdulillah. Machallah. Chérif. Non, je te tire le chapeau. Ɗum ɗo kay. En fottoyay. Ah, mon fils, il est courageux. Et puis, il a fait un très bon choix. Parce que vu cette fille-là, ses yeux qui brillent, non. Ɓurtay addugol les clients qu'il souhaite, hein. Machallah. En pa Allah yettama. Kadi. Mi yejjitata nde ñalaande ɗo. Hannde e nde jumaare. Ka jooɗɗen ka nder oto ɗo. Leeron mo. Nde ñalaande ɗoo mi yeggitataa nde. Si mi jombii mo, hay si wonoyi hay woni yummira e pati, mi jooɗoto, mi anndita ñannde min e an jooɗɗen ka nder otowal ɗoo e bappan. Jooɗɗen ka nder otowal ɗoo, hiɗen yewta nunnanɗaa lan ko nunnanɗaa lan ɗoo. Sabu na ɗum ɗoo no weltini mi. Ah bon? Sérieux. Mi weltanike ma kadi. En plus, wallahi. Ko haa ɗoo nani jiwo. Ɓay na men fenani. Ha, men weltike fes. Jooni bappa. Naam. Yo hewtoy ka suudu. Enen kadi hewtoy yiide ɗen e yiidetee ɓen. Waɗa tawa waɗa kisan. Alaa problème. Hettondire. Newi. Jooni ko ɗum. Waɗen ɗum. Jooni kadi ma hin hooti. Ɗum ɗoo mi faalano nani. Oh, ba. Wallahi, a weltanaama fota. Ok. Eyi. Yeƴƴitike ndaara lan, a taw si yalta. Oh, Mansour, en bimbi sella jaɓi. En bimbi. Ɓay tun mi alaa feere, ma mi jokketen. Ne. Yiltiti, yiltiti, ari, ari, ari. Wiyan kadi en bimbi. Ah, en bimbi. Eyo, en bimbi kadi. Bonne nuit. Alhamdulillahi rabbil alamin. No a hino ko haa ɗoo faalano ɗen. Hey, ka an, hey. O tasi ko ɓay mi yahi. Mi waɗi ko mi waɗata kon. Mi waɗi ko nder butel. A faami? Mi ƴetti haa mi anndi waɗi. Ɗo ɓe artay mi gayni golle an. Tew gayni. E an kadi. An, ko si goɗɗo décidi waɗay, waɗay. Seede laatike. O hewti taw tawi mo ŋuŋi mo, ɓay wa si o sulay. O hewti mo pooɗi butel on. O wancini, o yari. Hey, mi sikki taw. Mi sikki ka aljana mi naatoyi. Parce que tawi mi weltike. Bappa kam mi sabbino on ɗon, ko ɗon yaltan ɗon lan. Tawi mi weltike hannde kadi. Non, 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 non. Mi anndi wayi programme men on, réussi. Min Bappa ni ɗo wayi. Ɗo yoni accirde haaju. Min ni hannde on, mi anndi mi réussi. Parce que en tant que tun naati ka reedu tawi lanni. Tawi c'est fini. Hannde kadi tawi mi yilti min ni ɗo ɓe naawa. Ko mi wolo ɓe naawa. Ɓe naawa. Ayi. O ari o jooɗike ɗo, mi wolani mo, wi awa. Wi awa. Ko mi sabbanooki non few bappa. Yo o jiwo wi an hunduko tew awa. A jombay lan. Mi sabbanooki. A hoolaaki dey. E kadi ko mi wowlan maa kon koko laaɓi poy. No gasa Alla no hoddira. Hey, ɗum kala waɗi. Eyo. Ko hombo ni? Kaw, on senike kadi. Ko hombo ni? Hakkunde e Allah si a fijiri ɗon, seni jangi ɓiɗɗa mo mbiya. Jooɗi, hey, hey. Ko ɗo mi wonata. Haa faa. En senndidiray hannde ko ɗum anndi. Hawja. Ɗo. Kaw, kere on senike. No, mi taw. Eyo. Jiwo on ɓay, en halno ko wawa. Kaw. Eyo. Awa, e hoore ko tawɗaa men nanen kon, ko ɓe woni ko Mansuuru immini haa ka men, fii kade mo men. Haray non mi faala, yi'en ndaaru si tawii ko Mansuuru oo ɗoo, kade mo men faala, tawtindiren en fow enen famille on, okken mo ɗon. Eyo. Haray ko ɗum mi faala. Ko ko wiɗaa lan fof ko e jooɗaade tun jooɗiɗo. Jakan anndi ko won ɗo ñuumu ñuumunnaade ɗo kon. Koto, mi ittii teddugale ma. Ɓonki ki miijiɗaaki, ko kin Allaahu lan ɗon hollimmi. An a miiji okkitirde kadi. Hara na hay fii ko mi faalanaama kon tun taw ɓiɗɗo am. A miiji okkitirde kadi e ɓaawo am, mi yaaye ma. Kono hay huunde la a waɗi taw. Miiji ɗum, hi? Min a hollitaa lan. A wowlu ɓay weliima. Miile non ɗe Alla waɗee ma ɗen koto. Miile ɗe Alla waɗee ma ɗen. Hannde hiɗen ɗo, si Alla jaɓi. Ɗum ɗon laataaki ko fes, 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 fes. Ɓe ko homɓe? Mi haala, miɗo jooɗi ɗo a jonnaa lan tan. Min mi anndaa ko wonbo ɗo, min ñan hay mi anndataa. Ko yaayiraawo, ko neene Suleymaan, mo ɓe innata Suulo. Ko o woni neene makko. Oo ɗoo non ko neene gooto. Yaltu ga. Yaltu ga. Kadi dey. No waawi mo landaade tun. Ko mo faala. Wona men dey. Attuma ɗo gerɗaa en ɗo. Ñaandaa lan koy. Yo. Attuma ɗo gerɗaa en ɗo. Ɓay ko nani fof yiida e simaali. Kade. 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 Ko no waɗi? Muusa e woni? He? O ɓiɗɗan ɗo o ɗo. O ɗo ɗum ɗo laaɓaani dey. Hee. Allahu akbar. Kade. Tana nawna nene na. Hee. Subhanallah. Yar tun seeɗa, tuɓɓo seeɗa ni, tuɓɓo gokkun. Tuɓɓo gokkun, nene an gokkun ni seeɗa tun, ɗo ko maa. Tuɓɓo sunu ɗan tun. Ya, bismillah. Sunu. Sunu, sunu. Ya, sunu. Ye. Allahu akbar. Allahu akbar. Iwata ɗo hannde laaɓaani. Ay ko jiiɓuɗon ɗo ko, hi? O yaray. Ko ɗum waɗude mi ñaama. Jiiɗi o yaray, si lutti o looto. A nani? Hi? Yaree toon. Accee ka o heewi. Nani? Ɗon tum he aɗi koy. Hannde mi ñaŋka. He. He, kade. Ee, nene an nawna na. Kade. He, ɓe kadi no yiɗi noddugol. Kade. Arme nodde yaay. Ɓe nodduten ɗum ar. Arme nene. Wadda. Yaltii ɗo fii Alla laɓɓinanaa lan. Doyi, waɗu doyi. He. Kade, yaltu ga. Yaltu ɗum laɓɓina. Yaltu ga. Yaltu ɗo. Kade. Kadi, a forsetaake. Anndi na a duula. Nene. Laaɓan. Laaɓan. Laaɓana boobo. Hey, kadi hey. Laaɓan yaaya ma si tawi o laaɓan. Suleymaana mo makko faalaɗaa. O woye ko Mansuuru faalaɗaa. Ko kala e mo maɓɓe faalaɗaa ɗon, kamɓe ɗon ɗiɗo, kala mo wi'ɗaa nan ko o faalaɗaa, ko ɗon mi okkitirta. Koto. Goɗɗo piyataama ɗo, yennataama, warataama, fof si waawanaama. Haray ko ɗum men faalaa ba. Kade wowlu. Ndaaru, kala ɓuranɗo ma, kamɓe ɗon ɗiɗo ƴetta on ɗo, inna maama ko o ɗo mi faalaa, mi okka ma ɗo. O wii fadata naɓore. Ko ɗum. Wowlu yo neene, na a duguɗaa, wowlu. Ɗa anndi fof no woniri, wowlu. Wowlu. Eey. Wowlu mo faalɗaa, goɗɗo piyataama. Ko ɗum de. Goɗɗo yennataama. Hay gooto piyataama, yennataama. Hay gooto waɗataama ko tooñi. Acciree ni, acciree ni, mi faalaaka e gooto, baaba. Mi faalaaka e gooto, mi faalaaka Mansuur, mi faalaaka Sulu hay gooto, mi alaaka jombeede fewndo. Mi acciree ni, yaay, mi alaaka jombeede. Ɓe gerilan boobo on, ɓe gerilan boobo on, ɓe gayni. No, ɗo hannde, ɗo en heɓi ko wonuɗen ɗaɓɓude kon ɗo. Korinya. Ko no waɗi? Ɗande ko mi ndewi. Minen men hewtu dow ɗo jooni. Miɗo welti, miɗo faalaa darorde hoore nde. Kade inniti ɗon ben mum kañum o programme jombeede taw kanko mo habbaade taw quoi. Mi anndaa si o feetu. Est-ce que honɗum? Mi jiɓi annde si ko jinna hawre mum ka laawol ɗo, après o hewtoy tawi honɗum. Mi hewtu kala, mi waala darorde hoore nden kadi quoi. Ko maa ko ɗon ko ɗo kon fof ko fus alaa ko mi faami. Faamaali e fus. Wiimi. Anndi en welti haa pare mi dogi mi jokkiti mo ka. Miɗo welti. Hewtugol an dow ton, miɗo fugga baafal ngal, meɗen naatida. O wi min ɗo, baaba, mi waɗa d'accord jombeede ni. Mi waɗa d'accord jombeede. Mi annda o feetu ka laawol. Mi annda ko honɗum. Parce que no iwri gano, hinaa no mo hewtire ka suudu to. Bappa. Ko comédie woni jouéde ka. Ko honɗum woni problème on? Non, ɗo jooni ko feetere woni moy nanngude. Parce que wasi min ma ko feetere woni moy nanngude. O waawataa arde o jooɗoo yeeso men ɗo e mokobaaɓe, o wowla ko o wowli, o yaha o wowlitana baaba makko kadi goɗɗum ngoo. Sabbe, sabbe, no woodi fahin ko mi faamaali. O wi'i, min Mansuur mi jombataa mo, kaa o wi'i o jombetaake? Ko o jombetaake, o moman ɗo, o fewndo ɗo, o ni, o waɗa prêt jombeede. Ko ɗum o wi'i ɗon. Mi tawi mo wowla ɗon kadi. Ii, on ɓeyda non force ɗon situation on seeɗa, bappa. Mi yewti, kono hino ko ɓuri mi bonnude hakkil kon ko, ko yaayiraawo makko ono ari ɗon hino sonka, no faala wartaade. Ko on woni ko sabu ko bonni programme on kon fof. Jooni, bappa, est-ce que o harana kulol on yaayiraawo makko ɗon awa? En hootata sentoyoɗen awa, ndaara ɓen ɗon alaa ɗo yewtiden e makko kadi? Non, kana hara ko ɗum ɗon tun ɗo. Mais ɗo on kam min ɓernande lanni mettude fes. Il faut si en yehi ha après si en ari. On suma ten ndaare. Mais ɗo on ɗo ɓernande kan lanni mettude. Parce que wata longinde en ko weli, o tuttina lan ɗum ka laawol, o maɓɓina lan ko haaɗi après o arta ɗo. Metti. Bappa, aro en arande goo. Kono fii oo ɗoo, mi yiltotaako ɓaawo. Aro en arande goo, kono mi yiltotaako ɓaawo fii oo ɗoo. O wata arde ɗo ɗuman no o wola ko ko wol. Parce que ɗum ɗoo ko sayno mi yewno mi filitani on. Yo wona no woni, kono ko yeeso mon ɗoo fof waɗi ka. Non, ko yeeso an waɗi kay. Ko yeeso mon ɗoo fof waɗi ko min yewti kon ka. O forsaaka, o ñoƴƴaaka fus. Ko kanko confirmani hoore makko. Donc so on hewti dow ton o firti ɗum ɗon. Haray no woodi ko waɗi. Jooni artoy.